بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم من الراشدين يا رب العالمين. Бюгюн, Аллах айтса, اهدنا الصراط المستقيم деген аятдан башлайбыз тафсирни. Кетген дерсде إياك نعبد وإياك نستعين дегенни юсюнден сёлешген эдик, Аллах айтса. Фатиханы Аллах Таала джартысын кесине махтау салады, джартысын да муслиманлагъа дуа этерге, муслиманла къалай дуа этерге керек болгъанын юретеди Аллах Таала. Эм ашхы дуа, дейди, алимле айтханлары, эм ашхы дуа Аллах къулларын юретген дуа, дейди. Айтыргъа, Къуранда кёп тюрлю дуала барды, Аллах Таала юретген: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Аны кибик: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. Аны кибик кёп, кёп, кёп аятла барла, муслиман адамланы Аллах Таала дуа этерге юретген этеди, къалай тилек тилерге керек болгъан. Ол тилекледен эм ашхылары Фатиха сура. Фатиха сура къалай башланады? Ала махтаудан башланады. Аллах Таала сахих хадисде, хадиси къудсиде келеди. Мени къулум, дейди, «Алхамдулиллях» деп айтса, Аллах Таала джууаб береди. Аллах, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады да, мен, дейди, хадиси къудсиде, мен намазымы кесим бла къулуму арасында бёлгенме, дейди. Айтыргъа, къулум бла мени арамда бёлюннген экен намаз, дейди. Мени къулум, дейди, «Алхамдулиллях» деп айтса, сёз ючюн, сен ушакъ этесе Аллах Таалагъа Фатиханы окъугъан сагъатда. «Алхамдулиллях» деп айтса, Аллах Таала не дейди? حمدني عبدي. Мени къулум меннге махтау салды, дейди. Къара, сёз ючюн, сен «Алхамдулиллях» дейсе, Аллах сеннге джууаб береди. الحمد لله رب العالمين дейсе, الرحمن الرحيم десе, مجدني عبدي дейди. Мени къулум мени мийик тутду, дейди. Айтыргъа, сыйымы кёрдю, дейди. Айтыргъа, الرحمن الرحيم деген сагъатда. مالك يوم الدين десе, Аллах Таала айтады: أثنى علي عبدي. Мени къулум, дейди, меннге махтау берди. Сана ол махтауну бир тюрлюсюдю. Алхамд деген махтау, ас-сана деген затны мийик этген. Айтыргъа, затны къачын кёрген. Магъананы бир тюрлюсю, мени къачымы кёрдю деген магъанады ол. ولعبدي ما سأل. Кёзюгюз къалай айтады. Мени, дейди, къулум мени къачымы кёрдю, сыйымы кёрдю, дейди. Энди къулума не тилесе, аны береме, дейди. Аллах Тааланы рахматы. И андан ары не тилерге керек болгъанын юретеди. إياك نعبد وإياك نستعين. Сеннге къуллукъ этебиз, сенден болушлукъ тилейбиз. اهدنا الصراط المستقيم. Сен бизни тюз джолунга тюзет. صراط الذين أنعمت عليهم. Кимлеге берген эсенг ашхылыкъны, аланы джолуна тюзет. غير المغضوب عليهم. Кимлеге ачыуланнган эсенг, аланы джолларындан бизни тый. ولا الضالين. Аджашханланы джолларындан да бизни тый, дейди. Кёзюгюз, Фатиханы, вот, эсибиз намазда кетген этеди дейбиз да. Бу затны кёзюгюзге кёргюзтсегиз, эсигизге алсагъыз, Аллах айтса, биринчи сёзюнгден الحمد لله رب العالمين. Аллах Таала джууаб береди сеннге. Къулум меннге махтау салды. Кёресиз, Аллах подтверждать этеди сени махтау салгъанынгы. الرحمن الرحيم. Мени, дейди, мийик тутду, дейди, къулум, дейди. مالك يوم الدين. Мени къачымы кёрдю, дейди, къулум, дейди. Къара, къайтарыб барады сен айтхан аятларынга. إياك نعبد وإياك نستعين. Бу мени къулумады. Къулум менден не излесе, аны берликме, дейди. И аны ызындан дуаны юретеди, къалай джашаргъа, къалай дуа этерге керек болгъанын. اهدنا الصراط المستقيم. Андан кючлю дуа не болургъа боллукъду? Андан терен магъанасы болгъан. «Тюз джолунга сал, эй Аллах Таала», дейди. «Тюз джолунга сал», дейди. اهد дегени, هدى деген магъанасы, сёз ючюн, затны тутуб элтгеннге айтылынады. Сёз ючюн, малны алыб элтсенг, аль-хади дейле да. Къуран, хаджиликде мал кесгеннге анга хади дейле. Хади деген сюрюб келген малланы. Алып келгенле, не ючюн? Къурман этер ючюн. Сора худа деген сёз затны элтгеннге айтылына, тюзлюкге. Аллах Таала не дейди бизге? Аллах Таала бизге не затны юретеди? Тюз джолну Аллахдан тилегиз деп юретеди. Тюз джолну кесигизге таянмагъыз дейди. Сёз ючюн, муътазилитле, къадаритле, эм да имамия деген шиитле да. Сора сагъатда бир къауум, кеслерин ахлу суннагъа санагъанла, алай сагъыш этелле: тюзлюк да, терслик да мени къолумда, дейле. Сёз ючюн, Аллах меннге аллай мадар берген, сагъыш этерге, сайларгъа. Тюзлюк да, терсликни да менме этген, дейди. Айтыргъа, мен барама тюзлюкге да, мен кесим барама терсликге да десе, бу аятха против бар бу мнение, сёз ючюн. Нек десенг, тюзлюкню сен барама деп сагъыш этесе джангыз. Сен ол сеннге башынга келген затны, неда ол джюрегинге тагъылгъан затны джолунда барыргъа кюрешесе. Сёз ючюн, муну тюздю деп ангылагъанынг, бир зат тюздю деп ангылайса да, сёз ючюн, мен бу сууну ичгеним тюздю дейсе. Амма сууну ичинде не болгъанын сен билмейсе. Ичинде дарманмы барды, огъесе ууму барды, ядмы барды, сен билмейсе аны. Амма сен муну тюз деп билесе. Сен ол сени сагъышынг тюзлюгюне кёре бараса сен. Керти тюзлюкге тюл, ол сени сагъышынгы тюзлюгюне кёре. Ол сени сагъышынга келгеннге кёре. Амма ол азды. Нек азды? Адам аджашыргъа тыйыншлы адам, тыйыншлы затды. Адам тюзюне барыргъа боллукъду, аджашхан да этерикди. Ол себепден былайда Аллах Таала не дейди? Эй Аллах Таала, сен бизни тюз джолунга сал. Биз билген тюзлюкге демей, тюз джолунга сал. Сен ол затны тюзюне санаймыса, санамаймыса, ол затха сен, сени ичингде ол тюзлюкмюдю, тюзлюк тюлмюдю? Сен ол ичингдегин къоюп, ол Аллах сени тюзетгеннге барыргъа керексе. Аллах Таала Къуранда, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтханлай, не дейди? Аллахумма, я мукъаллибаль къулюб, эй Аллах Таала, дейди, джюреклени ары-бери буруучу, джюрегими динде къой, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады да. Файгъамбар алейхиссалату вассаламгъа гюнах этерге къой эсенг, сагъыш да этмеген гюнах этерге. Аллах Таала Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сакълагъан экен ол затдан. Айтыргъа, биз кюнюбюзде башыбыз гюнахладан тыйгъан сагъышда, къазауатда тура эсе, мындан да кесинг, сёзден да кесинг тыяргъа керекди, аман сёзден да кесинг тыяргъа керекди, аман затха тынгылагъандан тыяргъа керекди, кёзюнгю тыяргъа керекди, тилинги тыяргъа, къулагъынгы тыяргъа, къолунгу, аягъынгы, акъылынгы, сагъышынгы тыяргъа керексе да. Сёз ючюн, ол къазауат адамны юсюнде барып турады, Аллахны джолунда барыгъыз деген адамны ичинде ол къазауат хаманда барып турады. Файгъамбарлада быллай зат болмагъан. Буланы сагъышлары хар къуру да тюзлюкге ишлеген. Тем не менее, орусча айтсакъ, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллах Тааладан, я Аллах, сен мени джюрегими тюзлюкде къой деп тилей. Нек десенг, тюзлюк Аллахны къолунда. Аллах кимге сюйсе анга берликди, кимден сюйсе андан сыйырлыкъды аны. Ол себепден былайда тюзлюкню менден тилегиз дейди Аллах Таала. Ихдина сыраталь мустакъим. Сыраталь лязина анъамта алейхим. Сен кимлени тюз джолуна салгъан эсенг, аланы джолуна бер бизни, дейди. Аланы джолуна тюзет бизни, деп алай айтады. Сёз ючюн, дерсни аллында башлагъаныбызча, Фатиханы джартысы махтауду Аллахха, джартысы тилекди. Махтауну сала билсенг, тилегинг да къабыл боллукъду демекди бу. Ангыладыгъызмы? Махтауну сала билсенг, кимге махтауну салгъанынгы ангылая билсенг, эм азында намазынгда, ол сагъатда аны ызындан тилегинг къабылды деген магъанасыды, Аллах айтса. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады да, эм ашхы дуа ол къунут дуады, дейди. Не затды къунут дуа, джашла? Эм ашхы дуа ол къунут дуады, дейди. Къунут дуа биз ютюр намазда окъугъан дуамыды, джангыз? Къунут дуа биз ютюр намазда окъугъан дуамыды, огъесе башха къунут дуала да бармыла? Уллу мазаллы дуала да бар. Не? Уллу дуала да бар да, къунут дуа. Къунут дуаны магъанасы неди? Эсигизде къалсын бу зат, джашла. Къунут дуаны магъанасын билген, дуаны адебин да биледи, не болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къунут дуа деп неге айтханды? Аллында Аллахха не махтауну сала билгенин салып, махтауланы, нени биле эсе, ол махтауну салып. Сёз ючюн, аллында хадисде эсигизде да, мёлекле билмей къалгъанла, къалай джазаргъа биреулен махтау салгъанда Аллах Таалагъа. Ала эшитмеген махтауну салгъанда, аллай бир сууаблыгъы бар. Аллында билген махтауну Аллахха салып, ызындан Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа салауат этип, андан сора дуа тилеп, дуаны ызындан салауат салып, и ахырында да «Алхамдулиллах» деп бошаса, анга къунут дуа дейле, джашла. Любой дуа, алы да махтау бла салауат бла, ахыры да махтау бла салауат бла бошалса, ол дуа къунутду. Эм ашхы дуа да олду деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Эм ашхы деген магъанасы не затды? Эм бек къабыл болгъан дуа олду. Ансы биреулен тартып алып, сёз ючюн, «Я Аллах Таала, меннге аны бер, я Аллах Таала, меннге муну бер, я Аллах Таала, муну» деген, ол адепсизликге саналады. Сёз ючюн, адам биреу биреуню аллына келген затда джукъ тилерик болса, «Меннге ол зат керек» деп башламайды, аллында предисловие этеди да, айтыргъа, алайды, былайды, зат деп. Адам адамгъа этеди ол затны. Адам адамгъа этген джерде Аллахынгдан тилеген затда андан да уллу болургъа керекди адебинг сени. Аллахынга махтау салып. Кёзюнг ёсюп, «Алхамдулиллахи Раббил аламин» деп айтса, мени къулум меннге махтау салды дейди. Кёзюнг ёсюп, махтау сала билгенинге, магъанасы къаллай теренди. Махтау сала билгенинге Аллахха. И Аллах подтверждать этеди сен этген затынгы. Аны ызындан айтады, «Ар-Рахманир Рахим». Кечиучю, эм да дуниядагъыла, муслиманнга, гяуургъа да, джазыкъсыныучуду, ахыратда джангыз муслиманланы деген магъанасын айтсанг, «Маджадани абди» дейди. Айтыргъа, мени сыйымы мийик этди дейди, ол сыйым мийик кёрдю дейди. «Малики яумиддин» деген сагъатында, ол сагъатда мени къачымы кёрдю дейди. Меннге, бу мени бла къулум арамдады, къулум менден не тилесе, аны берликме деп алай айтады. Бу себепден Фатихада «Ихдина сыратал мустакъим» деп тилейбиз да, я Аллах, сен бизни тюз джолунга сал дейбиз. Тюз джолун да Аллах Таала бизге айтады, не зат болгъанын. «Сыратал лазина анъамта алейхим». Кимлени джолларына ниъмат берип, кимлени тюзетген эсенг тюз джолгъа, аланы джолларында деп алай айтады. Муфассирле муну юсюнде талай тюрлю магъананы айталла. Бир къауумла айтады, «Сыратал лазина анъамта алейхим» дегени, тюз джолу, кимге ниъмат берген эсенг аланы джолуна деген магъанасы, ислам динге деп аны айталла. Тюздю, ислам дин, файгъамбарла барысы да ислам динде болгъанла. Сёз ючюн, чынг биринчи файгъамбардан башлап бюгюннге дери файгъамбарларыбыз, ахыр файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Мухаммад алейхиссалам, барысы да ислам динде болгъанла. Ол себепден ислам динде деген сагъатында керти дин деген магъанасын айтады. Бир къауумла шарх этген, тафсир этген сагъатда айтханла, я Аллах Таала, сен бизни хаджны джолунда джюрют деп алай айталла. Сёз ючюн, бу бир кесек былай тарыракъ этгенле аны. Ол как бы общий магъанасын алмайды, определённый бир къысха магъанагъа келтиреди. Ючюнчюлери айталла, я Аллах, сен бизни файгъамбарыбыз алейхиссалам джолунда джюрют дейди. Эм сыйлы джол файгъамбарыбыз алейхиссалам джолунда. Файгъамбарны эм да эки сахабасына, Абу Бакр ва Умарны деп алай айталла. Ол къираатлагъа кёчгенибиз болса, чтениелагъа, сёз ючюн. Муну аллында эс бёлдюрюк эсегиз, чтениеланы тюрлю-тюрлюлерин айтып келген эдик. Сёз ючюн, «Ихдина сыратал мустакъим» дейбиз да. Сырата бир къауумла чтениелада со хариф бла айтылынады. Сырат. Сырат деген джолгъа айтылынады. Бир къауумлары син буква бла сырат деп окъуйла. Сырат деген затны ичине джыйгъаннга айтылынады. Бири джол дейди, бири да ичине джый дейди, игиликни ичине. Ол да магъанасы, ашхы магъанасы барды. Бир къауумлары зират деп окъуйла. Бу да чтенияда «Зыратал лазина анъамта алейхим» деген. Ол да чтенияланы бириди. Аллах айтса, Къуранны игирек юрене барсагъыз, чтенияланы да юрене барырбыз, иншаллах. Амма сагъатда былай баш джанындан айта турабыз. Чтенияла барла, къайсы чтения болгъанын, аны айтханыбызда уллу магъана джокъду. Андан сора «алейхим» сёзю бар. «Алейхим» да алты тюрлю магъанада окъулады. Алты тюрлю чтенияда. Бир къауумлары «алейхим», бир къауумлары «алейхум», бир къауумлары «алейхуму», бир къауумлары «алейхими», бир къауумлары «алейхуми» деп окъугъанла бар. Сёз ючюн, буланы барысы да бу халда араплада сёлешиннген племяла болгъанла. Ол племялагъа кёре бу алтысын чтениялада использовать этгенле, а къалгъанларын использовать этмегенле, нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам буну бу халда окъумагъан. Ол себепден «Сыратал лазина анъамта алейхим» дегени, «алейхим»ни ангыладыкъ да, алты тюрлю чтениясы барды. Барысын да бирге къошсакъ, 14-ле, 10-дула, алтысын Файгъамбар алейхиссалату уассалам окъугъанды, ол тёртюсюн Файгъамбар алейхиссалату уассалам окъумагъанды. Ол себепден ол Файгъамбар алейхиссалату уассалам окъугъаны къабыл этилинеди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам окъумагъан къабыл этилинмейди. Аны бла былайда тохтайыкъ, Аллах айтса. Бу «Сираталлазина анъамта алейхим» дегенни тафсирин, ийнаныгъыз, ма бусагъатдан башлап, эндиги джылгъа дери тафсир этип турсакъ да, аны тафсири тохтарыкъ тюлдю. Ол Аллах ашхылыкъ бергенлени джоллары кимлени джоллары болгъанын, аны Адам алейхиссаламдан башлап, Аллахны джолунда къалай тургъанлары, файгъамбарла къалай тургъанлары, сабийле къалай тургъанлары Аллахны джолунда. Сёз ючюн, Аллах Буруч сурада сизде эсе, Буруч сурада, бизде тил буруч дейле, немеде, Къарачайда Къуран окъугъан сагъатда Буруч сурагъа келселе, Амма джюзде, алайда, значит, тили араб тилге бурулгъан этеди. Ол джерге келсе, тили уже илешген этеди деген магъанасында анга бурулгъанла къарачайлыла ол сагъатда. Керти магъанасы, ол сураны ичинде бир хапар айтылады. Сабийчик бир ислам дининден, Аллах Тааланы дининден къайтыргъа унамагъанлада, былагъа чунгур къазып, от этип, ол отну юсюне атып баргъанла адамланы. Отну юсюне атып бара тургъанлайына, къолунда сабий болгъан. Бир тиширыуну, эмчек сабий болгъаны. Сора ол сабийге къыйналгъан. Сабийге къыйналып, кесинден себеб ол сабийге къоркъгъан, отха тюше тебрегенде, сора ол сабий сёлешген дейди. «Анам, къоркъма да секир, — дейди. — Сени кёзюнге от кёрюннген ары джаны джаннетди», — деген дейди. «Сени кёзюнге от кёрюннген ары джаны джаннетди». Бу кимни юсюнден барады? Хапар, ары дери бир джаш адам, бир бай адамны джашы ислам, муслиман болуп, муслиман дегенде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа дери болгъан муслиманладан. Аны ёлтюрюрге излеп, была элтип суугъа атаргъа деселе, суугъа атаргъа унамай, болгъан суугъа батып, къаядан атабыз деселе, къаядан джыгъылталмай, болгъан къаядан джыгъылып, эм ахырында айтады да, «Ал да, — дейди, — садакъны», ол патчахха айтады. «Садакъны ал да, Бисмиллахи раббил гъулам деп алай ат, ол сагъатда меннге тиерикди окъ», — дейди. Аллахы бла, бу джаш адамны Аллахы бла, аты бла атама деп, садакъны атханлайына, ол джашха тийип, ол джаш адам ауушса, миллет эшитип туралла хапарны. Не деген? Аллахны аты бла. Кимни Аллахы? Ол джаш адамны Аллахы. Значит, ол джаш адамны Аллахыны аты бла атханда, джаш адамгъа тийип ауушханы хакъ Аллахды деп, барысы да ол динге кирелле. Сора барысы да ол динге киргенлеринде не этеди бу? Кюйдюрген этеди барысын да, дейди. Сора киши динден къайтыргъа унамайды. Сора кюйдюрюп баралла аны. Кюйдюрюп, кюйдюрюп, кюйдюрюп бара туралла. Сора эм ахырында айтама да, эмчек сабий. Анасы анга къыйналып, ары тюшерине, кёзюне кёргюзтгенди отну. Ол сагъатда ол ёшюнден сабий айтады дейди. «Анам, секир, — дейди, — отха. Отну сени кёзюнге кёрюннген от ары джаны джаннетди», — деген. Ол себепден былай, буну юлгюге айтама, тюз джол деген магъанасында. Аллах Таала тюз джолну къалай тюзетген? Анасындан туугъан сабийге дери кёргюзтген тюз джол къалай болгъан, анасына юлгю болурча. Сора буну хапарлары кёпдю. Буну айтханым, биз къысхартып айтханлыкъгъа, «Сираталлазина анъамта алейхим» дегенни тафсирин ма бюгюнден башлап, эндиги джылгъа дери айтсакъ да азды. Аллах айтса. Амма Аллах Таала кёп сёлешгенледен этмейин, кёп ишлегенледен этсин барыбызны да. Саллаллаху таала ала сайидина Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи аджмаин.